بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, салам-маршалла ду шуьга. Беркате кхоаца тахана шуьга дистхуьлу вай, рогӀера кхайкхам беш. Вай махкахьа 11-гӀа Къуръан дагахь Ӏамош хьафизин школа ю, вай лераме паччахь Къуръан гӀуллакхчо волчу Рамзан-Хьаьжас кеста хьайоллуруш. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла цунна. Иза Ачхой-Мартановский районехь Новый Шаройхьа хьайоллуруш, Дела реза хилла, турпал Ӏелий цӀарахь, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, девешин кӀентан цӀарахь беркате хьужар хир йолуш ю. ТӀаккха вай цига деша бахьа лууш долчу берашна, дайшка а, наношка а дӀакхайкхадо вай шайн доьзалхо, тӀаккха Къуръан охӀла а болуш хьафизаш хила лууш болчара, вай тӀебогӀур болчу январь дӀабаьлча первый февралехьа оцу Новый Шаройхь Ачхой-Мартановский районехь оцу хьафизин школе наборана Ӏуьйранна 9 даьлча шайн бераш хьадалор ду аша. Вай бехкамаш бевзаш белахь карлабаккха лаьа вайна, хенаца болу бехкамаш 9 шо кхаьчча хила а веза, 13 шо кхачаза волуш, от 9 до 12 лет, 12 шо кхаьчча хилар хӀума дац, 13 шо, 14 шо кхаьчча дӀавоьдуш ца хилчхьана. Къуръан деша хаарехь болуш болу бехкамаш Къуръан миччанхьара хьа а диллина, хьаьжчи юкъара барамехьа тажвид хууш, и Къуръан миччанхьара хьадаьккхичи деша хууш хила а веза иза. КхоалгӀа деррига чӀогӀа коьрта а долуш, цхьа жузъ хӀо Къуръанах дагахь хууш хила веза иза. Дукхахьолахь вай даиманна экзамен оьцуш, и 30-гӀа Ӏамма жузъ, цу тӀера экзамен оьцу, тӀаккха оценкаш дика яьккхинарг, 5 даьккхинарг, хьалха-хьалха а воккхуш, цул тӀаьхьа, меттиг тӀеоьшуш елахьа, тӀаккха 4 даьккхинарг тӀетуху вай. Вай 100 мутаӀеллимана иштта хьужар ю еш, 3 даьккхинарг, 4 даьккхинарг, пхиъанаш даьхнарш, диъанаш даьхнарш дӀа а теттина, хьаэца йиш яц вай, мискъала зарраттал озабезам бан аьтто бац вай цу тӀехь. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен къинхетамца диканца бекхам бойла вай лераме паччахь Рамзан-Хьаьжина, Дала цуьнах беркате вай махкана, Делан Элчан умматана, Ӏалайхиссалату вассалам, беркате хьужар йойла. والحمد لله رب العالمين.